बताओ बहिनी, इतना कुल्ले बर्तन अबहिन माजे के इहाँ पड़ा बा, और चहिया के कपा पी पी के पता नहीं कौने कोने अतरे घुसा के धइ दिए हैं, मिलते नहीं बा। कहाँ गए छोटकी? तनी ओका बुलाए के पूछी तो। छोटकी, ए छोटकी, का रे छोटकी, कहाँ गए? सुनत है? ई तो जौन देवरान हम पाए है बहिनी, बोलाए से जल्दी मुँह से नाई बोलते। इतनी कस के छोटकी छोटकी बलावत है, बहरवा तक हमार अवजिया गए हुई, लेकिन हमरे देवरनिया के कनवा तक अवजिया नाई गए। पता नहीं घर में हरदम घुसुर के काव करत रहत है छोटकी। अदतियो तो हमरे घर के बहुत खराब है। खाए पी के बर्तनवा जे जहाँ पाई कोने अतरे वहीं घुसेर के धई दी। इहो नाई बनते खाए के जूठ बर्तनवा ला के नल के लगे धई दी। जाए के हेरे के होत है के कौने कोने खाए के बर्तनवा घुसा के धइ दिए हैं। का करी, का करी, बर्तनवा माजी कि ना माजी? अब्बे हमार सीरियलो देखे के टाइम होइ जाई। चलो छोड़ो, हटाओ ई कुल, पहले जाए के सीरियलवा देख लेई, पीछे बर्तनवा माजा जाई। जब कौनो काम करे बैठो तब जिज्जी छोटकी, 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 छोटकी कह के बुलावे लगिहैं। जैसे हमरे बिना उनके कौनो कमवा चलबे नहीं करते। एक तो लादी भर कपड़ा लेके बैठी है धोवे के लिए, जिज्जी के कपड़ा, उनके लड़कवन के कपड़ा, बूढ़ा के कपड़ा, हमार कपड़ा, सबके कपड़ा लत्ता तो लेके बैठी है धोवे के लिए। इहो नहीं बनता, आपन आपन कपड़ा सब केहू अपने हाथे धोए ले। बस नहाए नहाए सबके उठिहैं, आपन आपन कपड़ा यहीं धई दइहैं। छोटकी बटवे की धोवे के लिए। और जब धोवे बैठी है, वहू पे 10 दाई केहू बोलावे, तो गुस्सा लागी नहीं? बोलावा करो वहीं से। जब तक कुल कपड़वा धोए ना लेई, तब तक केहू बतिया सुनबे नहीं करीब। अपने कनवा में तेल छोड़ के बैठ गए है। अरे माई रे माई, का रे छोटकी, ई नीला ड्रमवा का करे के लेके आए है? अरे पानी भर के वही में रखे है, देखत ना है सबके गाड़ी कुतारा कपड़ा बैठ के धोवत है। पता नहीं काहे सब केहू नीला ड्रमवा देख के चौंक जाथिन। कहत है छोटकी, कहाँ गइन तोर जेठानी जिज्जी? घरा में जाके देखो, चाहे तो टांग पसार के सोई हुइहैं, चाहे तो टीवी में सीरियल देखत हुइहैं। एकरे अलावा तो उनके और कौनो काम बाय नहीं। तो का इतने में तहीं पागल है छोटकी? जेठानी टांग पसार के सोई रहे, चाहे टीवी देखे, और देरानी घर के कुल काम धंधा करे। बतिया तोरे समझ में ना आवत है। तोर जेठनिया तोका देवरानी नहीं, नौकरानी समझत है। बतिया तू बिल्कुल सहिये कहत है दीदी। तबे तो जब देखो हरदम छोटकी छोटकी कह के बलौते रहत हिन जिज्जी। इतना कुल्ले जौन कपड़वा बा, केकर है जौन ते बैठ के धोवत है? सबके कपड़वा बा, हमार कपड़वा बा, जिज्जी कपड़वा बा, उनके लड़कवन के कपड़वा बा, बूढ़ा कपड़वा बा, सबके कपड़वा लेके धोवत है। जे अकेल बाटिन बहिनी वही भले बाटिन। कामो धंधा कम करे के होत है, खानो थोड़े से बनावे के होत है, कपड़ो लत्ता थोड़े से धोवे पड़त है। अब ये जैसे हम ही के देख लो, इतनी जून तक हमार कुल काम धंधा होए गए, खाली आर वार घूमत है। और तू अबहिन कपड़वे लेके पड़ी है, कब खाना पीना बनाईबू कुछ पता ही नहीं। तब दीदी काव करे के चाही हम्मे? काव करे के चाही काव? रहे दे कमवा करे के, जेकरे गरज के यार करबे करी। और हम तो कहत है जितना जल्दी होए त आपन चूल्हा चौका लेके अलगाए जा। ना एक में रहबे, ढेर कमवे करे के पड़ी, ना ढेर बनावे खियावे के पड़ी। तोर मनसेधुआ बहरे कमाए खातिर गए बा, त अकेलवे है ना, तो दुई रोटी अपने लिए बनाए खाए नाहीं सकते, जौन इतना कुल्ले सबके बनावे खियावे चली है? जे जितने कमवा करत है ना छोटकी, ओका उतने मनई नौकरनिये समझ लेथिन। इतना करे पे भी जब चार ठो बतिया सुने के मिलत है, काहे कमवा करे जाई? आपन अलगे बनाओ, खाओ, मजे से रहो। का करे के एक में बाटियो? ये सबके गाड़ी कुतारा कपड़ा धोए के लिए एक में बाटियो? बतिया बिल्कुल सही कहत है, हम ही पागल है जौन एक में है। घर के मनई तोका बढ़िया बुद्धि नाय देइहें, बहरे के मनई बढ़िया बुद्धि देइहें, इतना जान रखे छोटकी। अच्छा छोटकी, तब हम चलत हई, जौन हमें बतावे के रहा हम बताए दिए, अब तोका काव करे के बा तै आपन समझ। काव समझे के बा, आजे से हम कौनो काम धाम नाय करी, ढेर बोलिहैं तो आजे आपन चूल्हा चौका लेके अलगाए जाई। बस बहुत होइ गए, बहुत बर्दाश्त हम कइ लिए, अब ना बर्दाश्त कइ पाइब और ना कौनो कमवे करीब। लगाए दिए जिज्जी के देवरानी जेठानी में झगड़ा। जे घर के मनई के भरोसा नाय करते, बहरे के मनई के भरोसा करत है ना, तो इहे होत है। अब देखो कैसे एक चूल्ही से दुई चूल्ही करावत है। यही से लागत है हमरे गुस्सा। जब टीवी देखे बैठित है, तब बिजली चली जात है। का सीरियलवा देखी, पूरा घरे तो अन्हियार होइ गए। ई बिजली के समस्या ना बहिनी कहियो ना खत्म होई। जैसे ताका करत है, कब हम सीरियलवा देखे बैठी तबे एका जाए के रहत है। अब्बे जैसे हमार सीरियलवा खत्म होई तैसे बिजली चली आई। चली देखी छोटकी काव करत बा। अरे मोरी माई रे माई, ई तो यहाँ टांग पसार के सोई है, तबे तो बुलाए पे बोलते ना रही है। का रे ए छोटकी, छोटकी, ए छोटकी, ई सोए के जून है? घर के काम काज छोड़ के सोता पड़ा बा। चल उठ जल्दी। काव कनवा के लगे आके चाँय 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 लगाए हो? कनवा के लगे चाँय चाँय लगाए हई? ई सोवे के जून है? तू यहाँ टांग पसार के सोई है, तो घर के कमवा कैसे होई? ओका तू जानो कैसे होई। का घर के कमवा कुल हमरे ही भरोसे बा? अपना चली जेबू टीवी देखे, और घर के कुल काम काज हमरे भरोसे छोड़ देबू। कहाँ टीविया हम देख पाए? जब टीविया देखे जाइत है, वही घड़ी बिजलियो के जाए के रहत है। बर्तन माजत रहे, सोचे कि तनी से सीरियलवा देख लेई, तब आए कोई लागे बर्तनवा माजी। तोका तो कब से बुलावत रहे, ते बोलबे नहीं किए। तो का हम बैठ के रहे हैं, हमहू कपड़ा धोवत रहे। कैसन ते टेढ़े बोलत है रे छोटकी? बतिया हमरे कुछ समझ में नहीं आवत बा। और तय कहत रे कपड़ा बैठ के धोवत रे, कपड़वा धोआन का? कपड़वा तो ओइसे क ओइसे पड़ा बा। कपड़वा ओइसे क ओइसे पड़ा बा, तो जाके तनी तू ही धोए लेतिउ ना। तब ऐसे बोल कि कपड़वा तय ना धोएबे। का घुमाए फिराए के बतिया करत है? जात है बर्तनवा माज के अपने ही कपड़वा धोए लेत है। कपड़वे धोए में इनके ढेर पहाड़ लागत बा। अरे सीधे सीधे कह का न देते कि कपड़वा हम नाय धोइब। जा तब तक ते सब्जिया छील काट के धइ दे, हम बर्तनवा माज के कपड़वा वड़वा कुल धोए देब। का करे के हम सब्जिया छीली काटी? का करे के सब्जिया छील काट जात है? घर में खाना वाना कुछ नाय बनी? तब जाए के बनाओ, का हमसे कहत है? बाप रे बाप, हम ही बर्तनो माजी, हम ही कपड़ा लत्ता धोई और हम ही आए के खानो बनाई, तब तू का करबू? दिन भर टांग पसार के सोई रहबू? अब इहे कुल घरा में होई? का होए गे तोका? कैसन तो आज ऊट पटांग बतिया करत है रे छोटकी? ऊट पटांग बतिया नाय करत है, इतनी दिन से हमरे अखिया में पट्टी बन्हान रहा, आज हमरे अखिया के पट्टिया खुल गए। के खोलिस अखिया के पट्टिया? कौन दादी माई आके अखिया के पट्टिया खोल गइन? तू का करबू कुल जान के? बताई देई ताकि जाए के उनसे तू झगड़ा करो? देखो जीजी, तोहार हमरे साथे रहब नाय पोसात बा, तो बूढ़ा से कह के हमार चूल्हा चौका अलगे कराए दो, हम तोहरे साथे नाय रहीब। अरे माई रे, अब बतिया अलगौजी तक पहुँच गए। तब तो हमें पक्का विश्वास होइ गए कि मोहल्ला टोला कौनो दादी माई आके तोर कनवा भर के चली गइन। कौन दादी माई आए रे, तनी हमहू के बताओ, हमहू ओकर नमवा जानी। का करबू तू जान के, तू अपने काम से काम रखो ना। नाही तनी बताए दे नमवा। कह दिए ना, नाही बताइब। तोरे साथे हमें रहे के नाय बा। चल के ई कुल बतिया बूढ़ा से बतावे के पड़ी। अबे आई मजा, अब ढेर कमवा हमें नाय करे के पड़ी, अपने ही भरे कमवा करे के पड़ी। लादी भर कपड़ा हमें थमा के अपना चली गई है टीवी देखे। अब जाए के तनी देखे टीवी। ई अक्किलिया हमरे पहिले काहे नाही आए? ई पड़ोसी आए के हमें अक्किलिया ना दिए होतिन तो अबहिन तक तो हम नौकरनिये बन के बैठी रहित। अब हम बनीब रानी, जेठानी बनिहैं नौकरानी। वैसे हमरे के खवैया बटबे किहिन? जेकरे खवैया है नु जाके अपन कमवा करे ना। का करे के हम करे जाई? अपने भर एक दुइठी रोटी पोए लेई, खाए लेई, जाके सोई जाई। ई हम काव देखत हई चाची, घर में दू दू पतोह रहत भरे में, तबउ तुहइँ गोबर गोइठा करे खोत बा? पतोहिए तोहार नाय करतिन का चाची, जौन बैठ के गोबर गोइठा करत है? अरे नाही नाही, हमार पतोहिए बहुत काम काजू हइन, बहुत काम करत हिन। अब एकरे माने ना कि कुल कमवा पतोहियन के उपरा छोड़ देई। घरा के कमवा तो ये लोग मिलजुल के करते हैं, तो का बहरवो कमवा वे लोग से कराई? कैसे हम करी थे चाची? घरो कमवा करी थे, बहरो कमवा करी थे। तोरे के बटबे किहिन? तू तो अलगाए गए हो, तो घरा से लेके बहरवा कमवा तू ना करबू, का तोहार सास आके जइहें? हमार पतोहिए अलगान ना है, एक्के में हइन। एहि लिए भीतरा कमवा वे लोग मिलजुल के करत हिन, बहरवा कमवा हम कइ लेत है। कै दिन के एक में रहत है, हमहू देखी थे। कुछ कहा थे का दुलहिन? कहा थे चाची, तनी चार ठो कंडी हमें दे देबू, गैसिया ओराए गवा। तो ऐसे काहे न कहतू कि आई हउ हमसे चार ठो कंडी मांगे? अरे, का करत हउ? गिराइबू का हमें? अम्मा, गिराइब नाही, लागत बा छोटकी के कुछ होई गवा। अब का होई गे छोटकी के? पता नहीं ओका का होई गे, कैसन बहकी बहकी बतिया करत बा। कहत बा हम एक में ना रहिब, बूढ़ा से कह के हमें अलगवाए दो। अरे मोरी माई रे, हे भगवान, हे भगवान, ई हम का सुनत हई? ई कुल बतिया सुने के आगे काहे ना हम अखिया कान्हर होई गे। अखिया से सुनबू न कनवा से सुनबू? कैसन छोटकी बहकी बहकी बतिया करेला? तोने आपस में लड़ाई झगड़ा किहु ह का? नाही अम्मा, काहे लड़ाई झगड़ा करे जाई? बर्तनवा माजत रहे, माजत माजत सोचे जाई तनी सीरियलवा देख लेई, तब तक बिजलिए चली गए। आए के देखत है छोटकी मजे से टांग पसार के खटिया पे सोई रही। ओसे कहे, छोटकी इतनी जून तक टांग पसार के सोई है, तो कहे लाग हम एक में ना रही, बूढ़ा से कह के हमें अलगवाए दो। चाची, तू तो कहती तोहार पतोहिए दोनों मिलजुल के रहथिन, तो अचानक कहाँ से अलगाए वाली बतिया आए गए? अब्बे बलाए के ओका पूछत हई ना। चाची, चार ठो कंडिया दे दो, हमें जाई अपने घरे। तोरे घर के मैटर है, तोरे लोग समझत जाओ। तुहइँ समझे कहतो ना है। जाके ओहरियन देखो, कंडिया सुखवा के रखे है, जाए के वही में से चार ठो ले लो। कहाँ गए छोटकी? तनी बुलाओ तो ओका। तू ही बुलाओ ओका, हमसे तो सीधे मुँहे बतिये ना करत बा, त का ओका हम बुलाई? कहाँ गए छोटकी? छोटकी, ए छोटकी, ए दुल्हनिया। काव कहत है अम्मा? जान के अनजान ना बनो। तू नाय जनतू काव कहे चाहत है अम्मा? तय रहाइ दे बोले के बड़की, हम तो ओसे पूछते है। ये हम का सुनत है छोटकी दुल्हन, तू बड़की से कहवाई है कि जाए के अम्मा से कह दो हमें अलगाए दे? और नाय तो का, जउन सुनी है, सही सुनी है। लेकिन बतिया का होइ गए, तनी तू हमें बतइबू कि काहे तू अलगाए चाहत है? देखो अम्मा, हमरे तो केहू खवैया है ना, हमार मनसेधु बहरे पड़ा है और हमरे कोनो लड़के पड़के है नहीं। तोहार मनसेधु बहरे पड़ा बा तो का बड़की के मनसेधु यही बा? उहो तो बहरवे बा। और यहाँ तक कि हमरे बूढ़ऊ वो परदेसवे में हैं। लेकिन जिज्जी के तो चार ठो लड़के पड़के हैं। और हमरे के बा? हम तो अकेल हई, तो एक में रह के हम का करिब? एसे अच्छा हमें अलगाई देव। जब हमरे केहू खवैया हइये ना है, तब काहे उतना कुल्ले कमवा हम करे जाई? अच्छा, तो ई बतिया है। हमरे चार ठो लड़के पड़के खवैया हैं, यही से तू कमवा नाय करबू? अलगाए अलगाए लगाए हउ, का तोरे बा, का लेके अलगैबू? ओका हम समझ लेब ना। बर्तन कुर्तन हमरे बटबे किहा, चार ठो ईटा जोड़ के खनवा बनाए लेब। जब तू अलगाई चाहत हो, तुहे हम ना रोकिब। आपन बर्तन कुर्तन लेके, चूल्हा चौका लेके अलगाई जाओ। मिल गए, मिल गए, बूढ़ा से परमिशन मिल गए। के कहे तुहे समझाए बुझाए के ओका रोके के? तू तो ओका और उलकारत है कि जाके तैं अलगाई जा। देखो ना, ओका हम अलगाए है ना ओका हम रोकबे करीब। अलगाए के मना बा त अलगाए के देख ले कि अलगाए से का मजा होत है। एतना दिन बहुत सबके बनाए खियाए दिहे, अब अउर हमसे ना होई। बूढ़ा से परमिशन मिली गए बा, बूढ़ा कह दिहेन जाके आपन अलगे बनाओ खाओ। अब कौन चीज के दिक्कत हमरे बा? बर्तन कुर्तन हमरे बटबे किहा, दुई ठो रोटी दाल बना लेब तबो हमार चल जाई। चट्टे रोटी पट्टे दाल, तूड़ो रोटी बोरो दाल। तनी रुक जाओ बहिनी, तनी रुक जाओ, कहीं कुछ गड़बड़ होत बा। बर्तन कुर्तन तो कुल हमरे बटबे किहा, ना हो ईटा जोड़ के खनवो बनाई लेब, लेकिन बनाइब का? सीधा पिसान तो कुछ बटबे नहीं किहा, और पैसो कौड़ी हमरे लगे ना बा, तो का हम भूखी रही? का करी, जाए के बूढ़ा से कही का सीधा पिसान देवे के? लेकिन कौन मुंह लगा के जाई बूढ़ा के लगे? बूढ़ा तो हमें ना अलगाइन है, हम खुदे अलगाने हैं। एक काम करत हई, पड़ोस के दीदी जौन हमें अकिलिया दीन है अलगावे के, जाए के ओनही से सीधा पिसान मांग लेई। जब वो हमें अकिलिया दे सकथिन तो सीधा पिसान ना दे सकतिन? चल के ओनहीं से मांगत हई। अरे काहे जलेबी के तरसेलू छोटकी, बड़ा मजा रसगुल्ला में। काहे जलेबी के तरसेलू छोटकी, बड़ा मजा रसगुल्ला में। बड़ा मजा रसगुल्ला में। बड़ा मजा रसगुल्ला में, काहे जलेबी के तरसेलू छोटकी। बड़ा मजा रसगुल्ला में। काहे जलेबी के तरसेलू छोटकी, बड़ा मजा रसगुल्ला में। जीजी के घरा में ऐसन झगड़ा लगा के आए है कि अब तो अलगाव बिलगाव होए के रही। भरसक अबहिन तक अलगाव बिलगाव होए ग होई। का करी बहिनी, आदत से मजबूर है। जब हम ना एक में है तो काहे के केहू के एक में रहे दई? अरे माई रे माई, कच्च से जिभिये कुचाए गए। लागत बा हमें जरूर केहू गरियावत बा। जानत हउ दीदी, जैसन तू कहिउ वैसे हम किहे। अब बूढ़ा हमें अलगाई दिहिन। सहिये में तोर बूढ़ा तोका अलगाई दिहिन, ई तो बड़ी अच्छी बात है। काम धाम छोड़ के जाके सोए गे। जीजी आइन हमें जगावे, ओन्हइ ऐसन सुनाए कि भगते भागिन। बहुत अच्छा किहे छोटकी, बहुत अच्छा किहे। ई कमवा तोका बहुत पहले में करे चाहत रहा। ई कौन आदत है जीजी के कि अपने देवरानी के एकदम नौकरानिये बना के रख दिहे रहीन। लेकिन छोटकी, अब तैं केहू गुलाम ना है, जौन तोर मन कही उहे तैं किहे। उहे तो करे जाते है, अपने भरे के दाल रोटी बनाए लेब और खा के जाके सोई जाब। लेकिन समस्या ई हो गई दीदी कि हमरे सीधा पिसान कुछ ना बा, तनी हमें सीधा पिसान दे देबू? आए बहिनी, का तू हमरे भरोसे अलगानी है कि सीधा पिसान तू हमरे घर से आके मांग के लेके जइबू? तुहे अकिलियो देई, अ चली तुहे सीधा पिसान देवे, ओतना हमरे नाही बा। अरे तोहरे ही कहे पे ना हम अलगाने है अपने सास जेठान से। तुहे हम कुआं में कूदे कही तो का सहिये में कुआं में कूद जइबू? जब तोहरे कुछ जुगाड़े ना बा खाना पीना के, तो काकरे सास जेठान से अलगाए गए रहू? अरे माई रे, ई तो हमें फंसाए दिहिन। इतना सास जेठान हमें मनतो रहिन, इनके कहे में हम अलगाऊ गए। और सीधा पिसान मांगे आए है तो सीधा पिसान देतो नहीं। बहुत करीब तो एहमन से दुई ठू रसगुल्ला दे देत हई, खा के चलता बनो। सीधा पिसान हम कुछ नहीं दे पाइब। रखे रहो अपन रसगुल्ला अपने लगे। तोरे रसगुल्ला के हम भूखी ना है। बहरे के मनई के बतिया मान के हम बहुत बड़ी गलती कर दिहे। बात है ये अम्मा, खानवा बनावे में हमार एकदम मन ना लागत बा। अब तुहे का होए गए? तुहू छोटकी की नाईं अलगाए चाहत हउ का? अरे नहीं अम्मा, हम काहे अलगाए जाइब? हम ई कहत हई, जैसे रोज देवरानी जेठानी मिल के कमवा करत रहे हैं, और आज छोटकी आपन अलगे चूल्हा बारे जात बा, हम अलगे खनवा बनावत हई। देखे में अच्छा ना लगते अम्मा। देखे में तो हमहू के ना अच्छा लागत बा, लेकिन का तू ओका अलगाई है कि हम ओका अलगाए है? ओकर अलगाए के मन रहा, अलगाए गए, ओहमे तू का कह सकत हो, हम का कह सकित है? ऊ ना अम्मा, ऐसन रहबे ना की, जरूर केहू के उलकारे में पड़ी बा। उलकारे में पड़ी है तो उलकारे के मजा मिल जाई ना। तू चुप मार के खनवा बनाओ। जीजी, ए जीजी। का हो गए तुहे? अब का कहे आई है उ? कहत है अम्मा, तनी कुछ सीधा पिसान हमें दे देबू, काहे कि हमरे तो कुछ सीधा पिसान बटबे नहीं किहा। तब का लुलुआन रहू अलगाए के, जब तोरे कुछ जुगाड़ बटबे नहीं किहा? जब तू अलगाए गए हो तो हम तो सीधा पिसान देब ना। जे तोहार कनवा भर के अलगवाए बा, जाए के ओई से सीधा पिसान मांगो। अम्मा, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गए, जौन ललका दीदी के कहे के चक्कर में हम अलगाए गए रहे। हम तो जानते रहे कि कुल किहा धरा ओहिक है। उ तो एक ठो कंडी के बहाना कइके आए रही है। आए रही देखे कि छोटकी के कनवा भरे बा काम किहिस कि नहीं। अपना तो सास जेठान से अलगाए गइन, तो दूसरे काहे सास जेठान में रहइ दइहैं? यही मारे आए के तोहरो कनवा भर गए और तू ओकरे उलकारे में पड़ गइउ। चलो, जबे से सही अकिलिया तो तोहर खुली, अब दूसरे के उलकारे में ना न पड़बू। तब का कहत है अम्मा, छोटकियो किसा चौरा छोड़ देई? जीजी तू हटो, हम खनवा बनाए देत है, जाए के तू चौरा लेके आओ।